Har un diccionari qu'ei un tribalh de monge. Arrens n'at contestarà. Mes en mei de tribalh d'estudis, de compilacion e d'escritura, quinas son eras dificultats d'un tau obratge? Qu'avem encontrat a tres lexicografes e que'us dèishi era paraula. Hubert Dutech, un autor independent, que sòrt d'autoeditar eth son Dictionnaire des tournures et formules gasconnes, quate ans après eth son Dictionnaire des vallées et du Piémont béarnais, dus libes qui pòrtan eras votz deras gents qui a anat questionar. Tè, adiu, que va plan? Bon, e plan. Te'n prègui. Taus diccionaris, la metodologia que se hè chic a chic, permor que au partir n'at sei pas çò que va balhar. Ne parti pas tà dejà un diccionari. N'at sei pas aqueth moment precís podem díser, bon, que va aperar diccionari, eh? Qu'ei coma si apielavas pèiras de manèira anarchica e a la fin que vedes qu'a hèit ua tor. Alavetz l'apièla que l'apèra tor. Qu'ei un drin atau que's passa. Lo prumèr, per exemple, qu'aví enveja de har quauquarré sus los mots de la Vath d'Aspa, permor que soi originari de la Vath d'Aspa. E puish, bon, en espelucar los diccionaris, que vedes que i a mots de Varetons associats a la Vath d'Aspa. Alavetz, que hornishi los Varetons. E après, bon, si as quauquarré dab la Varetons e Aspa, te vas pas desbrombar l'Aussau. Alavetz, e que tornas espelucar sus diccionaris, qu'ei long. Un còp qu'èi avut los parçans, qu'èi hèit, bon, un vertadèr diccionari alfabetic, mes a mesura d'encontrar personas, qu'èi desviat e que soi anat en quauque endret. Per exemple, ua persona que m'a parlat de las faiçons de suenhar naturaument. Après, qu'èi demandat a autas personas: e'n coneishes, d'aqueras faiçons? Las personas que'm conta ua istuèra vertadèra. Alavetz, après, qu'èi demandat tanben a autas personas: mes e'n coneishetz, istòrias vertadèras? E aquiu qu'èi hornit tot aquerò, a mesura d'encontrar personas. Que'm soi apercebut que i avè doblons au demiei deus mots, per exemple, bon, cercar e cuélher, que i avè balhar e dar, alòrs que'm soi hèit ua lista e qu'èi demandat aus personas las nuanças. Permor qu'at sabí en gròs, çò qu'èra, mes que volí saber de la part de gents d'aquiu çò qui'n pensava. Qu'èi cercat tanben en anar mei luenh que l'aproximacion. E atau que i a ua persona tanben qu'a comprés e que m'a explicat causas que non coneishí pas, per exemple, faiçons de parlar mau o plan volontàriament. Aquerò que m'a susprés, ne pensavi pas ad aquerò. Donc, a mesura qu'entení causas navèras, que soi anat en aqueth sens cada còp. E aquerò qu'a amplificat lo libe. N'èi pas volut tròp que sia magre, que sia estricat, que'm soi deishat influençar volontàriament per personas encontradas en anar en lo sens. La dificultat qu'ei a la fin, permor a la fin que cau tornar espiar tot, léger, e tostemps que i a pècas, e tostemps, aquerò qu'ei usadís. Qu'èi hèit atencion de non pas hicar tròp de causas deu diccionari de las vaths ad aqueth, au darrèr. Permor qu'aurí podut hornir hèra mei de mots o d'expressions deu navèth diccionari, que'm soi limitat. Maurici Romieu qu'a, enter mantuas òbras, trebalhat sus un diccionari d'expressions e locucions occitanas de lengadocian. Qu'a tanben, mei recentaments, participat ara reedicion deth diccionari gascon de Simin Palay. L'un dos tribalhs qui hasoi, qu'estó pendent un detzenat d'annadas, totun, qu'ei lo diccionari d'expressions e locucions occitanas, mes qu'ei sustot consacrat, donc, a las expressions e locucions lengadocianas, per'mor lo lengadocian qu'ei la mea lenga mairau, d'origina, donc, qu'aví pensat, dens un prumèr temps, de har un diccionari mei larg. E puish qu'aví tribalhat tanben hèra sus la lenga gascona, d'integrar dens aqueth diccionari, per exemple, locucions o expressions gasconas originaus, per'mor que cau saber que, enter lo lengadocian e lo gascon, qu'avem mantuas locucions, expressions qui son comunas. A un moment dat qu'aví tribalhat sus la lenga quotidiana, la lenga de tot dia, dos aulhèrs d'un parçan qui ei enter Espaliu e Rodés en Roergue e qui s'apèra lo Causse Comtal. Qu'aví tribalhat aquiu dessús e que m'èri apercebut fin finala que quan parlavan atau naturaument dab lo monde, quan los hasèvan parlar sus lo mestièr, qu'utilizavan naturaument hèra d'expressions e de locucions. Au començament, qu'at amassèi tot, e après que'm caló de segur triar aquiu dehens e guardar sonque las locucions e expressions comparativas o metaforicas. Que'm calè un sistèma tà poder conservar las informacions qui èran recuperadas atau oraument, sonque oraument. E donc, que hasoi, com s'hasè en aqueth temps, ua bòstia aquiu dab fichas, las petitas fichas. Cada còp qui entení ua expression, que la notavi, e après, en tornar a casa, que prení ua ficha, que marcavi tot çò qui avè notat, e tanben lo contèxte en lo quau es trobava l'expression. Per'mor qu'ei fondamentau d'aver lo contèxte. Aqueth tribalh qu'ei a l'encòp descriptiu, per'mor que i a tots los elements descriptius qui permeten justament de compréner com cau e, eventuaument, de tornar utilizar dens un bon contèxte aqueras expressions o locucions. Après que i a lo costat normatiu, qu'ei a díser quau metòde e cau causir tà poder presentar com cau aqueras expressions e locucions e respóner atau a totas las questions qui los utilizators e's pòden pausar. Los diccionaris tà har aquerò, per exemple, ne son pas d'un gran secors, per'mor tots n'an pas amassat vertadèrament expressions e locucions. Per'mor, sovent, pensi que pensavan qu'èra ua lenga meilèu populara. E donc, lenga parlada qui n'avè pas vertadèrament la soa plaça en un diccionari. Lo Palai qu'ei quauquarren de completament diferent, per'mor lo diccionari de Palai, l'Escòla Gaston Febus, a un moment dat, que prenó la decision de tornar editar aqueth diccionari qui ne's trobava pas mei. Donc, la question que's pausè de saber si calè tornar préner tau com ei lo diccionari, entà respectar lo tribalh de l'autor. La causida qu'estó lèu hèita, qu'estó de conservar exactament lo tribalh de Palai, Palai e los sons collaborators. Que i avó un prumèr tribalh, qu'estó d'integrar dens lo navèth diccionari tot çò qui, enfin, çò qui aperam, d'ua faiçon mei simpla, lo suplement. Qu'ei a díser que lo prumèr diccionari de Palai que pareishó en 1932 e, au cors de la soa vita, Palai que completè lo son diccionari. De las prumèras reedicions, los elements qu'estón integrats. Mes, a la fin, la decision qu'estó presa de har un suplement hicat a la fin, tot simplament. Çò qui n'èra pas ua faiçon comòda entau monde qui cercavan, per'mor, quan ne trobavan pas un mot, ne pensavan pas tostemps a anar cercar dens lo suplement on lo mot es podè trobar. E donc, la solucion qu'estó d'integrar, que caló numerizar l'edicion principau, e en partir d'aquerò, après, integrar, mot per mot, los mots deu suplement en lo diccionari navèth. Que i a duas o tres personas qui an tribalhat aquò dessús, que calè tornar passar tot lo diccionari. Tanben se n'i avè pas doblons, per exemple, se n'i avè pas, per exemple, eventuaument mots deu suplement qui èran estats desbrombats, etcetèra, etcetèra. Patrick Guilhemjoan que tribalha ara realizacion deth diccionari deras edicions Per Noste, on a tanben publicat un diccionari etimologic de gascon. Los diccionaris de Per Noste, en fait, qu'ei ua longa istòria. Lo prumèr diccionari de Per Noste, qu'ei donc lo francés-occitan, que comencè d'estar escrivut en las annadas 70 per tot un grop de personas, donc manuaument a l'epòca, que prenoi la seguida, en fait, tà acabar lo diccionari e que'n hasoi un bèth tròç, un bon tèrç. Après, la question qu'estó de har lo diccionari dens l'aute sens, aquò que prenó, bon, 10-15 ans. Tau diccionari en tres volumes, qu'empleguèm, donc, lo Palay, qui ei quasi de faiçon integrau dens los tres volumes, e puish lo diccionari d'Arnaudin, e lo de Foix, donc, qui èra un curat de las Lanas, de Chalòssa. I a avut tanben quauques collectatges. Alòrs, i a pas nada nòrma, a despart d'ua nòrma grafica a Per Noste. La dificultat qu'ei de presentar entà tot lo monde ua lenga qui sii a l'encòp la mei obèrta possibla e la mei comprenedera possibla entà un maximum de personas. Justament, quan ua lenga n'ei pas estada, ben, normalizada, puishque i a ua normalizacion de la grafia, mes pas de la lenga, la dificultat qu'ei de causir ua sòrta de tèrmi meian, vam díser. Donc, n'ei pas ua volontat d'estremar monde o de non pas acceptar formas, la question n'ei pas aquiu. La question qu'ei de presentar un produit qui va estar utilizader per lo mei de monde possible. E tots los qui an la medisha mira, que son acarats au medish problèma. Donc, en fait, sèi pas se pòt díser qu'i a ua nòrma de Per Noste, en realitat qu'i a sonque ua forma pragmatica tà essajar de s'adaptar a un problèma. E donc, efectivament, que hè tostemps monde qui ne son pas satisfèits. Qu'ei lo problèma. Avossin lo problèma a reglar, probablament que no'u reglarén pas de faiçon hòrt diferenta. Donc, la dificultat qu'ei d'arribar a presentar produits qui van estar utilizaders tà tots e obèrts a un maximum de personas, dab solucions qui forçadament ne haràn pas l'unanimitat. Lo diccionari etimologic qu'ei complicat, pr'amor, ben, ne n'i avè pas nat en gascon. I avè sonque diccionaris qui èran diccionaris de lenga e qui presentavan de faiçon hòrt abracada etimologias o ipotèsis d'etimologia, mes n'èra pas brica desvolopat. Çò qui, enfin, hasó que lo tribalh estó a l'encòp haseder e passionant, qu'èra que entà har lo diccionari en tres volumes, a l'origina, qu'i avó problèmas de grafia, dejà. Pr'amor qu'i a en realitat un hèish de mots qui n'èran pas jamei estats escrivuts en un diccionari en grafia classica. E donc, ben, qu'estoi obligat de har pro de cèrcas entà arribar a trobar l'etimologia, principaument, tà saber si un C o un S, tà saber si un B baish o B haut. Tà redigir aqueth diccionari etimologic deu gascon, l'idèa qu'èra de comparar aqueras dus honts màgers e quauques autas, e de har ua sòrta de sintèsi. E justament en comparar los dus, çò d'interessant qu'ei de véder que, ben, sovent ne son pas d'acòrd. Lo diccionari qu'indica las ipotèsis, bon, a còps que n'èm segurs, sovent que n'èm segurs de l'etimologia, mes a còps que son ipotèsis, sonque, e qu'indica, donc, las ipotèsis, donc, l'origina, qu'indica tanben lo passatge per l'occitan ancian, donc, las diferentas variantas qui podem trobar dens los escriuts de l'Edat Mejana, e puish las variantas actuaus. E sovent d'aulhors qu'i a variantas, per exemple, foneticas, qui van dar la possibilitat de confirmar ua evolucion fonologica istorica. En saber que, per exemple, tau mot que va aver tau forma en tau endret, un aute en tau endret, etcetèra, qu'arriba, que hè com un honilh, en quauque sòrta, un honilh qui hè que, ben, a l'origina, que va estar melhor aquera solucion qu'ua auta. Qu'ei vertat que la varietat d'ua lenga non normada, enter guilhemets, com lo gascon, puishqu'i a pas avut un estat centrau qui a obligat lo monde a emplegar un mot, ua forma e ua sola, com ei lo cas en francés, qui a d'aulhors perdut ua grana part de la soa varietat, pr'amor d'aquò. Lo gascon que presenta efectivament un nombre important de formas diferentas e qu'ac vedem en tots los diccionaris, en los diccionaris de Per Noste e los auts que presentan un, alòrs pas totas, pr'amor de segur que n'i a a còps centenas, donc, mes qu'essajam de demorar en ua forma de diversitat, en tot cas, lo mei que posquim. Donc, qu'ei ua dificultat e un riquèr, mes efectivament, quan hèm recèrcas etimologicas, la varietat de formas que pòt a còps confirmar las ipotèsis d'etimologia. Pr'amor, efectivament, que vedem que a còps las diferentas formas locaus que representan un moment de l'evolucion deu mot. E donc, ben, per exemple, en tau endret, lo mot que serà estancat a un moment de l'evolucion, e puish en un aute endret, e ben, que serà anat un chic mei luenh, dab ua evolucion mei avançada, per exemple. Entà har véner, es distributors que hican sovent endavant eth nombre de mots deu diccionari. 5000 mots, 10 000 mots, 50 000 mots, mes çò de mei important qu'ei de trobar un diccionari plan pensat e documentat e de saber servir-se'n.